ཡ་ད་དེར་དེ་ཟངས་དཀར། ད་ཆེད་མངགས་དེ་ཆོས་འཕེལ་ཟེར་བའི་ལོ་ནང་བཞིན་རེད། དེ་ད་ཅིག་སྨན་བཅོས་ཀྱི་ད་མཐུན་རྐྱེན་ད་ས་ཆ་ཁུག་ཀྱོག་བྱས་ཁོ་དཀའ་ངལ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་གིས་དྲན་ད་ཨེ་ནི་བོད་སྨན་ཟ་ཡ་ཡོད་བསྡད་པ་ རྒྱ་བོད་ཀྱི་ད་སྨན་གཉིས་ཀ་ལོག་བཏང་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་ཅིག་བྱུང་ན་ད་འདུག་ཟེར་ད་སྨན་ཁང་དེ་མགོ་རུ་འདུག་བཙུགས་པ་རེད། རྐང་ཆོས་འཕེལ་ཟེར་བའི་དེ་ཁུ་རུ་ཤ་ལངས་བྱས། ད་འདྲ་པོ་དུ་ཅིག་ད་དཀའ་ལས་བརྒྱབ་ནས་ཅིག་དངོས་གནས་ཁ་ཡོད་ལག་ཡོད་ཀྱི་ད་མི་མང་ལ་ཡ་ཕན་ཐོགས་རུ་ཡོང་བསྡད་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་ཡིན་མིན་ཁྱེད་རང་ཚོ་དེ་ས་གནས་ས་ཐོག་ལ་དཀའ་ལས་རྒྱག་མཁན་ལས་བྱེད་པ་རེད། ཨེ་ནི་ལྷག་པར་ཨེམ་ཆི་རེད། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་དཀའ་ལས་བརྒྱབ་པའི་འབྲས་བུ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེ་ལས་བྱེད་དང་ཨེམ་ཆི་ཚང་མ་ལོག་ལ་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་གི་ཡིན། ད་ང་དེ་དུས་དུས་ལ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ནས་ཨ་ནི་ད་ང་ཨ་ནི་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་མཁན་ནཱ་ལེནྡྲའི་སློབ་ཕྲུག་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཆོས་བརྒྱུད་ཀྱི་ད་སློབ་ཕྲུག་ ཨ་ནི་རིག་པ་སྨྲ་བ་དེ་ཕལ་ཆེར་ལབ་ཆོག་གི་རེད། དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་གང་ལྟར་ཅིག་འཕྲལ་ཕུགས་རྒྱང་གསུམ་གྱི་གནས་ཚུལ་ལ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཧན་དེ་ཤེས་ཐུབ་མཁན་ཅིག་ཡོང་གི་འདུག་ག་ས་དེ་འདྲ་གི་ཐོག་ནས་བྱས་ད། མི་མང་ཚོ་ངས་ཅིག་ད་ང་རའི་བསམ་ཚུལ་ཡོད་པ་དེ་ཚོ་དྲན་ད་ལྟ་བ་འབོད་སྐུལ་རུ་བྱས། ཁྱེད་རང་ཚོས་ཅིག་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཡ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པའི་ཅིག་ངས་ཅིག་བཤད་བཞག་པ་དེ་རྒྱུ་མཚན་མཐོང་ནས་ཨེ་འདི་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་ཀྱི་ལག་ལེན་སྐྱེལ་གྱི་ཡོད་པ་དེ་མངོན་གསལ་དོད་པོ་འདུག་ ང་རང་ཞེ་དྲག་དགའ་པོ་བྱུང་། ང་དེ་ནས་ཚུར་ཡོང་འབོད་སྐུལ་བྱས་པ་དེ་གི་དགོས་དོན་ཚང་རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་གྱི་ཡིན། ད་རྒྱ་ཆེ་བཤད་མཁན་མི་འདུག་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་དངོས་གནས་ཅིག་གི་དད་པ་དམ་ཚིག་པའི་གཡོ་བ་མེད་པ་རེད། ཨ་ནི་དེའི་ཐོག་ལ་ཡ་ཅིག་གི་སྐྱབས་སུ་མཆི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཡ་གི་དད་པ་ཙམ་མ་ཡིན་པའི་ཅིག་ངས་ད་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་དགོས་རེད་བྱས་ནས་འབོད་སྐུལ་བྱས་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་དགོན་པ་ཁག་ཚོས་ད་སློབ་གཉེར་གྱི་ཐོག་ལ་ཡ་དོ་སྣང་བྱས། ད་ཡག་ཐག་ཆོད་ཟེར་བ་རེད། ཁྱེད་རང་ཚོ་གྲྭ་ཕྲུག་ཆུང་ཆུང་དེ་ཚོ་གྲས་དེ་ད་ཁ་སང་ཕ་གིར་རྟགས་གསལ་རུ་བཏང་། ད་ནི་ཅིག་སློབ་ཕྲུག་དེ་ཚོ་གྲས་ཀྱིས་རྟགས་གསལ་རུ་བཏང་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་བྱུང་སོང་ཨ། དངོས་གནས་ད་སྤྱི་ཚོགས་ག་པར་ཡིན་ནའི་སྤྱི་ཚོགས་དེ་ཡར་རྒྱས་ཡག་པོ་ཅིག་འགྲོ་ཐུབ་དང་མི་ཐུབ་ཟེར་ཡ་དེ་ཤེས་ཡོན་ལ་རག་ལས་པ་རེད། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ཡ་དེ་དཔེ་མ་སྲིད་པའི་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ད་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ཡ་དེ་ཨ་ནི་དེ་རིང་ཁ་སང་རིག་གསར་གྱི་ཤེས་ཡོན་modern education ཟེར་བསྡད་ཡ་དེ་ཕྱི་དངོས་པོ་ཡར་རྒྱས་རྐྱང་རྐྱང་ལ་དམིགས་བྱས་པ་ཞིག་རེད་འདུག་ག་དེ་འདང་གི་མི་འདུག་ས་ད་ང་རང་ཚོ་དེ་ཕ་མེས་ནས་མར་སངས་རྒྱས་པའི་ལྟ་གྲུབ་ ཀྱི་རྗེས་སུ་ཞུགས་མཁན་ཅིག་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སངས་རྒྱས་པའི་སྤྱིར་མི་རྒྱ་གར་གྱི་ཆོས་བརྒྱུད་རེད། ཨེ་ནི་ཡང་སྒོས་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཆོས་བརྒྱུད་ནང་ལོགས་ལ་སེམས་ཁམས་རིག་པ་དང་ཚད་མ་རིག་པ་དེ་གཞན་དང་མི་འདྲ་ཞིག་ཡོད་རེད། འོ་ད་དེ་ཚོའི་གྲས་མཐའ་གཅིག་ཏུ་པའི་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་སྡེ་ཚན་ལ་མ་བཞག་པ་བྱས་བྱས་ཤེས་ཡོན་གྱི་སྡེ་ཚན་ལ་བཞག་ནས་ལོགས་སུ་དོ་སྣང་དང་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ཐུབ་ན་དེ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་གི་རེད། དཔེར་ན། རྒྱ་གར་ནང་ལ་ཡ། ཨ་ནི་བོད་པའི་སློབ་གྲྭ་སྔ་མོ་པཎྜི་ཏ་ནེ་རུ་བཞུགས་པའི་ཁ་ཐུག་ནས་ཨ་ནི་ནེ་རུས་རོགས་རམ་གནང་བྱས་བོད་པའི་སློབ་གྲྭ་ཟུར་དུ་ཚུགས་ཡོད་རེད། བོད་པའི་སློབ་གྲྭའི་དགེ་རྒན་དེ་སྔ་ཨ་ནི་དགེ་རྒན་གྲས་ལ་ཡ་ཆོས་དགེ་ཟེར་ཡ་ཅིག་གི་ཅིག་ཡོད་རེད། ངས་ཞུ་གོ། ཆོས་དགེ་ཟེར་ལབ་རྒྱུ་མི་འདུག་ལྟ་གྲུབ་དགེ་རྒན་ཟེར་ལབ་དགོས་ཀྱི། བྱས་ན་ད་རྒྱ་གར་ནང་ལ་ཡོད་བསྡད་པའི་བོད་པའི་སློབ་གྲྭ་ཁག་གི་ཅིག་ད་ག་འདྲ་ཅིག་ཆོས་དགེ་དེ་སྔ་ཆོས་དགེ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་འདོན་པ་འདྲེན་ལབ།